Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakahoko tuai e tau feua taonaga tufuga fakamotu ke fā aki ke he motu ne kua hafagi ai ke he aho Falaile kua mole. Hafagi ai e hala laupapa ke he pā elefane ke he aho neafi, mo e fai mena fakaalofa foki ne kua foaki ai he matakau Auckland Zoo ke he fakatufono ma e tau tagata he motu. Kamata ai e tau feua kilikiki he tau taane he tau nei, mo e lali ai e tau matakau ke kitia ko hai ka kautū ma e tau nei. Ko e pouli he pō Falaile ne fakahoko e hafagiaga ke lata mo e taonaga tufuga fakamotu ke fā aki ha Niue ke he loto taone ko Alofi. Ko e taonaga nei ne kua fakamatapatu ai ke he fakavēaga manatu ko hai au, liu manamanatu, fakafoou mo e liuaki mai. Hafagi ai he matakau he tau fifine he motu e pō mo e tau lologo fakaheke, ke fakamonuina ai foki he matua fakakau ko Nukanuka Tauevihi. Ko e fakamatalaaga mai i a ia he matua palemia, ne kua paleko atu ai ia ke he tau tagata Niue, mua atu ki a lautolu ne kua nonofo atu ai ke he tau motu kehe, ke manamanatu fakahokulo, ke liliu mai ke he motu, mo e lagomatai ke ati hake e tau gahua. Nākai loaloa he tau fakaholoaga, ka kua tuku atu ai foki e lilifu ke he matakau Tauakina, ke taute ai e taha takalo ma e pō, kitia foki e makaukau he tau fānau ikiiki mai he aoga Koli Maia, mo e fakakatoatoa ai ke he tau leo fakatagitagi, mo e tau lologo mai he matakau Whatever String Band. Kua matutaki atu ai ke he aho Faiumu e taha fakaholoaga ne kua fakatātā mo e tufatufa e tau palepale ma lautolu ne kua hūhū atu ai ke lata mo e fetoko, ke talaga e falu tau koloa ke toka atu ai ke he sales fale i Hikulagi Liku. Ko e matagahua nei ne kua fakamatapatu ai a Ahi mo Mark Cross, ke fakamailoga mo e fakamanatu aki e taha he tau tagata tā fakatino mahuiga ke he motu ko Sally Jessop. Kehekehe e tau faga koloa ne kua fakaaoga ke he tau nei, mo e kitia kua makaka fakahaga e tau tagata, ke manamanatu ke he tau koloa, mo e tau puhala ke talaga e tau sculptures. Ko e hoko atu ai foki e matua palemia, ke fakakite manatu mo e fakaohooho ai e tau tagata, ke fakaaoga e tau loto matala kehekehe ha lautolu, ke talaga e tau koloa fakatātā ke fakamatalahi, nākai ni ko e ha lautolu tau higoa ka e pihia foki ma e motu. Ne hohoko mai pauaki ai falu tau iki fakafili, mai he tau motu kehe ke kitekite atu ai mo e fifili a lautolu ne kua kautū, ke he ua e veveheaga. Veveheaga he tau tagata lalahi ne kautū ai a Nina Erica Nemaia mo Jinam Hopotoa. Ke he veveheaga he tau fānau aoga ne kautū ai a Zaurian Mokoia. Ko ia foki e taha tama tote ne mua he tote haana tau, ne kua fai palepale foki a ia, ha ko e tau koloa ne kua tā atu ai ke fakatātā, ko Alaina Talagi. Ka ko ia ne kua kautū ai ke he katoatoa he tau koloa nei, ko Nina Nemaia. Fakaoti ai e aho mo e mafola, mo e amanaki ke mahomo atu e tau gahua ke he tau tau i mua, kaeke kua liu ai ke fakahoko foki e taonaga ka hau. Ko e pouli he pō Faiumu foki, ne kua hohoko atu ai falu tau tagata ke lagomatai atu ai ke he tau feua ati tupe ma e taonaga tufuga fakamotu ne kua fakahoko ai ke he Scenic Matavai. Ko e hikiaga fakatote ne kua taute ai ma e tau fakaholoaga nei, ke fakaohooho ai e tau tagata ke talaga e tau pā mata, talaga mai ni he tau koloa motu. Tokologa ne kua hohoko atu, mo e kua fuluola e tau faga koloa kehekehe ne kua fakaaoga ai, ke lata mo e tau pā mata nei. Ka ko e laulahi he tau koloa ne kua fakafua ke he pō, kua foaki atu ai he tau pisinisi mo e tau tagata, mo lagomatai e tau ati tupe nei. Falu tau koloa tuga e tau fakatino, tau koloa fakamotu, tuga e tau tao, mo e tau ulufua miti, tau punua puaka, tau puleo afi, ke o atu ai foki e falu tagata ke futi ika ki moana, mo e hoko ai ke he fakahikuaga he pō, iloa mai ko e molea e 6000 tālā ne kua moua mai ke he tau fakaholoaga nei, ke maeke ke lagomatai aki e tau fakaholoaga he taonaga tufuga fakamotu nei ha Niue. Ke he afiafi Aho Tapu ne kua taogo e loto taone ko Alofi mo e tau leo fakaheke mai he tau ekalesia ne kua kau fakalataha ke he fakaholoaga uhu lologo tapu tuai. Nākai katoatoa oti e tau maaga mo e tau lotu ka e tokologa e tau tagata ne kua o atu ai ke mamata atu ai ke he feua mo e tau lologo tapu tuai nei. Kua hafagi ai mo e takitaki ai he taha he tau matua fakakau e fakaholoaga he afiafi, fulufuluola mo e mahofi e tau leo lologo ne kua fanogonogo ki ai, pete ni he nākai fakalataha e falu maaga. Ka kua kitia foki ke he falu tau maaga ikiiki, makaukau foki a lautolu ke he tau lologo. Mo e tokologa ai foki e tau fānau ne kua kau fakalataha, ko lautolu e atuhau ka matutaki atu e tau puhala uhu lologo nei. Kua eke ai foki e fakaholoaga nei mo taha puhala fakamonuina e Taonaga Tufuga Fakamotu ha Niue. Ko e tau feua laga vaka ne kua fakahoko ai ke he pogipogi ke he aho i neafi ke he uafo, ne kua hoko ai a lautolu ne kua lototoa ke fetoko, ne fakatokatoka ai he matakau Vaka Association, mo e fakatupe he matakau fakatokatoka gahua he Taonaga Tufuga Fakamotu ha Niue. Ko e lima e veveheaga ne kua toka po ke fakamau hifo ki ai, ka kua hoko atu ke he aho i neafi, ko e tolu ni e fufuta. Fakamua ke he fetoko he tau taane ne kua hafagi ai fakalaulahi, kua kautū ni e fuata ko BJ Rex, tū ua ai a William Pasisi, mo e tū tolu ai a Pau Kamutoa. Matutaki atu ai ke he tau feua he tau fifine, kua lafi auloa e tau feua he tau fifine lalahi mo e tau tamāfine, atu he tau fānau aoga. Ko e fakahikuaga ne kautū ai e tamāfine ko Isabella Fuhiniu, tū ua ai a Micah Fuhiniu, mo e tū tolu a Michelle Marsh, ko e afine mui ko Haven Siosikefu, ne kautū ai ke he tau feua he tau fānau fifine fuata. Ko e laga ke toluaki, ko e tau fuata taane ne kautū ai a Credence Velo, tū ua ai a Toala Heka, tū tolu ai a Floyd Viliamu. Tufatufa ni e tau palepale ke he uafo mo e tau fakaohooho ke he tau tagata, ke fakamalolō ke taofi mau e taha tāoga mahuiga nei he motu, ko e vaka Niue. To matutaki atu ai mo e falu a tau fakaholoaga foki mai he taonaga nei, ke he tau vala tala tutupu i mua. Kua katoa atu ai taha e mahina he hoko mai e manu elefane ke he motu, mo e kua fai tauteaga pauaki ai ke he pogipogi neafi, ke hafagi ai e matakavi hala laupapa ke o atu ai ke kitekite ki ai. Pete ni kua fita e manu elefane he ta mai mo e toka atu ke he matakavi nei i Kaho, kua maeke laia he Fakatufono ke hafagi mo e fakamonuina e matakavi nei, ne kua talaga pauaki mo e tokaaga he manu nei ne kua fakahigoa ko Anjalee. Kua hohoko atu ai e tau lilifu he Fakatufono mo e falu he tau uiina, ke mamata atu mo e logona e hauaga he fekau nei. Ne fakakite manatu ai e Lilifu Komisina Tokoluga Niu Silani, kua eke e fakaholoaga nei mo taha fakakiteaga he tau fakafetuiaga ha Niue mo Niu Silani. Nākai ni ko e onoono ke ta mai e manu nei ke he motu, ha ko e tau faahi puipui moko, ka e uho aki foki he talahau e ia, ke maeke he tau tagata he motu ke kitia mata e manu lahi nei, ti pihia foki ke fakaohooho e tau tagata o fenoga evaeva ke o mai foki ke he motu. Ko e hukui mai he Auckland Zoo ko Jane Healy, ne kua pehē ko e lima e tau a nei tali mai he mate e taha elefane ha lautolu, mo e kumi atu ke fai elefane foki ke fakataunonofo mo e elefane ne toe agaia ke he Auckland Zoo ko Burma. Mai he magaaho ia fakatutala ko e fēfē ke moua mai foki taha elefane, ti amanaki ai ke toka e manu lahi nei ke he motu, ke hoko atu ke he matahiku mahina ha Iuni. Ka e pehē mai e Matua Palemia ko e Lilifu ko Toke Talagi, lahi e amaamanakiaga he Fakatufono ke maeke he matagahua nei ke fakamatalahi ai e motu, ka e hafagi ai foki ke he tau tagata ke o atu ai ke kitekite atu ai ke he elefane, ko e taha fakakiteaga nei he tau lagomataiaga, ha ko e fakafetuiaga Niue mo Niu Silani. Ne maeke foki e tau fanau aoga tokoluga vahega 7 ke fai fakatātā mo e hoko atu a lautolu ke he matakavi nei, ke lologo ke fakamailoga ke he hafagiaga. Kua tuku atu ai e lilifu ke hafagi e matakavi nei ke he Matua Palemia mo e hukui mai he Auckland Zoo. Fakatumau agaia he talahau mai a lautolu ke hafagi ai e matakavi nei ke he tau tagata ke o atu ai, mai he Aho Gofua ke he Aho Faiumu, he tau tulā ne kua fakatoka ki ai. Ka e fakatutala atu ai foki mo e taha matua nei ke kitia haana tau manatu, hagaao ia ke he matagahua nei, ne kua maeke ke ta mai e elefane ke he motu. To taha e mitaki mo e fulufuluola, ha ko e manu ia, ko e hoko mai tika ha e manu ia, manu lahi, elefane ia ke he ha tautolu a motu. Ti fiafia foki au he onoono ki ai mo e kitia atu tata, ko e mena fēfē e kili he elefane. Mo e fiafia foki au, ha he tau kai foki ne ta mai ke fagai aki, moua e elefane. Ka e taha ni e mena, ko e mamate e tau niu, ha ko e mena hio, hele oti ka ha e niu, ke moua e muka, mo e tau lau niu foki, tau mena oti he niu. E lata ke mailoga e tautolu, ha ia e puha ne toka i luga he platform, ko e hino e tama donation he tagata. Ka maeke ke tuku. Ai pehē ka ke lahi, ai pehē ka ke tote lahi. Ka e ha ia e puha ia, ke tuku ai ka ha ia e tau tama mena fakaalofa ha tautolu. Mo e to taha e mitaki tokologa mo e tau fanau he magaaho nei, e onoono atu ki ai. Ti amanaki ka ha ke tokologa foki. Pihia ni ke he tau visitor ne o mai ke he motu ke he vahega. Ko e taha fakailoaga foki ne kua moua mai, kua foaki ai he Auckland Zoo ke he Fakatufono e tau tiketike maeke ai mo e igatia oti e tau tagata ne kua nonofo i Niue mo e tau tiketike o atu ai ke he Auckland Zoo, ke he magaaho ne kua manako a lautolu ki ai. Ko e Aho Faiumu kua mole atu ne kua kamata ai e tau feua tā kilikiki he tau mamatua taane. Kitia ai kua fakaaoga oti ai e tau loto malē kamata mai he maaga Mutalau ke hoko atu ai ki Vaiea. Ko e feua he matakau ha Liku mo Hiku Toi ne fetoko ai ke he malē i Mutalau, kua oti tuai ni nākai la tā e matahola 10, kautū ai e matakau ha Liku. Ko e feua ha Mutalau mo Makefu ke he malē i Lakepa, ne iloa mai kua kautū ai e matakau ha Mutalau. Ke he malē i Liku ne feoka e tau malolō ha Vaiea mo Tuapa, tā mua e Tuapa, ka ko e fakahikuaga kautū ai e matakau ha Vaiea. Hohoko atu ke he feua ha Alofi mo Tamakautoga ke he malē i Hakupu, ko e fakaotiaga he feua ne kua kautū ai e matakau mai i Alofi. Ko e pele ke lima aki ne fakahoko ai ke he malē i Vaiea, ne fetoko ai a Hakupu mo Avatele, tā fakamua a Avatele, 251 e ola, mo e tutuli ai a Hakupu ka e nākai hokotia ha lautolu a tau malolō, mo e kautū ni e maaga ko Avatele. Hane fai fakakatoatoa agaia e tau ola katoatoa, ka e amanaki to e tau matakau ke liliu paleko atu ke he malē kilikiki, ke he okioki faahi tapu nei ne hagaao atu ki ai. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, ua nimo ke hoko atu ke he falu a tau fakaholoaga ne kua fakatokatoka ke lata mo e taonaga tufuga fakamotu, ne kua fakahoko ke he motu ha tautolu ke he faahi tapu nei, mo e amanaki to fakakatoatoa e tau fakaholoaga ia ke he pouli he pō Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.